Yaw sserdin, ma teṭṭfeḍ-iyi neɣ ar din. Azul d rrbeḥ fell-awen. Dda Lmulud. Dda Lmulud, aɣerbaz n teqbaylit, aɣerbaz n tmaziɣt. Dda Lmulud d agerruj n tmusni. Dda Lmulud d yiwen seg inaẓuren, mkul ma d-yawi ajdid-nni-ines, ad teḥfiḍeḍ deg-s. Mkul ma d-yawi ajdid-nni-ines, ad timɣureḍ yid-s. Mkul ma d-yawi ajdid, il nous surprend avec. Après, liḥala n tmurt, alluh, alluh. Le dernier titre-agi i d-iffɣen, i yeqqar-as liḥala umeɣbun. Sin, akka. D liḥala nɛic-itt akk. Ɣas lɛebd ur tt-yɛic ara, yɛic-itt à travers n quelqu'un d'autre. D ameddakel neɣ d gma-s, d aḥbib n temẓi neɣ n temɣer. Ulac win ur nḥulfa ara s wayen i d-yenna Dda Lmulud di ltitre-agi-nni n Sangaru. Dda Lmulud, Dda Lmulud que je l'ai découvert meẓẓiyeɣ. C'était les années-nni 90-2000, fin 90-2000. La première fois i sliɣ i Dda Lmulud di lweqt-nni, c'est akka, meẓẓiyeɣ mliḥ. Dda Lmulud, di rradyu. Di rradyu sliɣ-as ay ẓureɣ deg iderwicen. C'était Jabas Kedwa, c'était l'une des premières chansons i sliɣ n Zeddak Mulud. Après ça, les années 2000, les années 2000, moi, Jabas Kedwa, tin akken, a weltma, a lemri, Lezzayer-inu, ça a enchaîné après. L'album-agi, surtout l'album-nni a weltma, nekkini, il m'a poussé à écouter plus Zeddak Mulud. Ufiɣ-d deg-s, kul ma ak-d-yefk un titre, kul ma d-ixdem une chanson, ad tḥefḍeḍ deg-s ameslay, ad tḥefḍeḍ ameslay-nni xsin, tlata. Imeslayen-nni nettu, imeslayen-nni ur nessexdam ara. Taqbaylit-nni taqurant, taqbaylit n wedrar, taqbaylit-nni nsell ar yimɣaren akked temɣarin-nneɣ, fell-asen yeɛfu Rebbi. Bref, Dda Lmulud, tefkiḍ-aɣ-d tiɣri pour le 18, isem-is, i tmeɣra n 40 sna-nni-inek. S lferḥ d ameqqran ad nruḥ, s lferḥ d ameqqran ad nruḥ ad nexdem tameɣra yid-k, a Dda Lmulud. S lferḥ d ameqqran ad nettraǧu le titre-agi, isem-is, l'album-agi ajdid, le 20e album. Ncallah mačči d aneggaru. Ncallah ad s-nefreḥ i le 22e, i le 23e, i le 24e, et cetera. Ad s-nefreḥ akk. Mkul ma aɣ-d-tefkeḍ ajdid, akken i t-id-nniɣ, d agerruj n tmusni. Tesseḥfaḍeḍ-aɣ, tettamaleḍ-aɣ-d tajaddit-nneɣ, tettamaleḍ-aɣ-d imeslayen-nni nettu. Donc, sɛiɣ juste un petit message i watmaten-nneɣ akkenni. Soyez nombreux. Soyez nombreux. Jbed Rebbi ma ur teḥdireḍ ara i tmeɣra n Dda Lmulud, y a pas un autre artiste am Dda Lmulud. Ulac, ulac anaẓur nniḍen am Dda Lmulud. Ulac. C'est malheureux de le dire, mais ulac anaẓur am Dda Lmulud. C'est un pilier n teqbaylit-nneɣ, c'est un pilier di tmaziɣt, c'est un pilier de la chanson kabyle, kabyle neɣ la chanson algérienne en général. Et personne ne peut prendre sa place. Et ça, je peux dire, ben, ulac win ad d-yinin ayen-nniḍen. Ulac w' ara yawin amkan n Dda Lmulud. Amkan, ayen i yexdem Dda Lmulud di teqbaylit. Amkan-ik yuli deg igenni mliḥ, mliḥ, mliḥ. T'as mis la barre trop haute, Dda Lmulud, akken ad d-yekker unaẓur nniḍen, ad d-yaweḍ ar niveau-nni-inek. Donc, soyez nombreux pour le 18, pour le gala des 40 ans de Dda Lmulud. Ad nruḥ ad nefreḥ, ad s-nefreḥ i Dda Lmulud. Ad d-nsel i wejdid, ncallah, j'espère xdiɣ kra n tezlatin si l'album-nni-ines-agi ajdid. Ad sent-nḥess bien, ad sent-nefreḥ. Ttḥadaret iman-nwen, afud igerrzen.